इतनी शक्ति हमें दे न दाता। इतनी शक्ति हमें दे न दाता। ए कता, कता, कता। करे, करे, कने दी मारे? कुण राणा जी वणी रियो है या? अणी, अई चणा ने दी। कारे चणा, आखा स्कूल में गैंग चाले मारी गैंग, थारी मौत भुंगड़ा मांगी री गई। हाँ, आखा स्कूल का कारू भाई साहब है, और के? हे हे, अणी का रहे और के? वांदरा हरीका मुंडा को तो है यो ने। करे, मु वांदरा हरीका मुंडा की रो? रुक तू रुक। ए मांग्यान भूरिया, ती के मारी बारात में उब्बा गई, मारो नी अणे। ओ बा, मारे तो छाती में लई की ने। ए छोरा, प्रार्थना में तो जक लीलो रे। कई घंटा मेरू लड़्या करो थी। दबो, सर ए केवा तो मोथा की तो। ए नानी, ज्यादा मती बोल, नी तो थारे भी पड़ेगा अणके हाते हाते एक दो। ए कालिया, ज्यादा मती बोल, नी तो सर ए के दवा, थारी नाम दादागिरी करी जागा यहाँ की नीच। कारू दादो नाम है मारो दादो, कसे सर ती नी दरपू मु। असा नरा सर देख्या माने, भैंस्या का पोटा लकाणा मी, भैंस्या का पोटा नानी, असा सर ती। तीसरी क्लास में तो तीन दान फेल हुई गया, नी दादा वणी जा स्कूल का। हदरी जाओ, हदरी जाओ कई दादा, हवाबाजी में मत उड़ो नाना, कई न्याल कोनी आना में। ओ बा, मारे तो मोर भी फाटी जावी। अबे, अबे करेगा छेड़ा? हाल तो कमीज कुट्यो नाना, इंदा कालू भाई साहब का हाथ की एक ही पड़े नी, तो मनक पाट्या देता परे, पाट्या। ने हाँ, एक बात कान खोलने हुणी लीजो ती सब। अगर कोई ने मारे छेड़ा करिया है नी, तो आखा स्कूल में भगाई भगाई मारूंआ। कोई छोड़ावा वारो भी नी मलेगा नाना, ध्यान राख लीजो है नी। कारू भाई साहब। जिंदाबाद।